Muihki laikra nani, waitna mairin rayakara diara painkira nani ailal bara sa. Yawan nani ba upla mistikkira, saurakira na taka mihta, aima manis wan auya tiwisa baha dukia painkira nani wan rayakara bri ba. Naiwa man luhpa lupia brisma, maritkam lupia kum brisma, papa mama brisma, famali kum brisma, utla lupia kum brisma, tibil ra bibi lupia nani ba dia kum piaia bara sa. Yawan nani ra winka puhbra Dawan wankan sa. Yu lapta painkira wankisa. Baku sin tihmia kati, slilma nani prana painkira. Baku sin li nani sin auhwisa, dus ma nani ba pawaia, wan naslara wan pata ma nani ba pain takaia. Baku sin baha baman apia. Dawan kau diara painkira yawan nani ra wanki ba sika raya ban kaia daukan. Naiwa naha tasbara trabil nani ailal bankra yawan nani brisa, wan nakra laya nani takisa, bankra inisa. Sakuna Dawan yawan dukiara ai luhpia Jisas Kraist blikan balan naha tasbara pruaia, ai talia hulikira laikaia, an atki wan sakan. Baku natkara plis painkira kumra wan bri waia bara Jisas Kraist witin pramis wan munan. Plis kumra wan bri waia, inanka laka apu, sari laka apu, prura apu, misbara kaikan laka apu, implikan apu, tuman laka apu pliskara witin wal kaia, bahara mayunra yabi kaia witin ra ban kaia ra ban kaia. Muihki laikra, Dawan yawan dukiara diara ailal daukan sa. Wan rayakara diara ailal bara sa. Naiwa bankra sari takisma, bankra inisma kaka, naha bila na wal maisamnihkan kabia. Dawan latwan wan kaikisa, muihki. Dawan ba man yang dukiara diara ailal daukan sa. Rayakara diara ailal bara sa. Laki kaiks. Baha sut ba ai blesinka nani sa. Baha sut ba witin latwan wan kaiki tanka nani sa. Dawan latwanka laka man nani kumi bani wal ban kabia. Yawan nani kli aima walara video wala kum daukbia taim aisanka painkira daukan kabia. Tingki pali.